Mari, kom pu peñi, kom pu lamngen, fachantü may kimafiyiñ tüfachi pu ngen dungu feypilelu ka wipawngelu ta mapu dungu mu. Tiyechi nga pu ngen feypiafuiñ müley ta itrofill mapu mu, müley chew püle müleafuy, müleafuy ta waria mu piafuy ta ka, kuyfitu mu nga tiyechi nga mülekelafuy feychi pu waria kam feychi pu kara feypingey kiñeke püle. Fey pu ngen llemay müley ta pu ngen mawidantu, ngen ko, ngen deüñ, ngen anümka, ngen aliwen, ngen kulliñ, ngen üñüm, itrofill nga müley ta tiyechi nga pu ngen, welu feychi pu ngen nga dapiley tüfachi pu kom pu che, kom pu üñüm, itrofill mongen llemay. Fey ta kümeley ta külfünley ta che, itrofill nga mongen mülelu ta tüfachi nag mapu mu llemay, ka femngechi llemay, tiyechi nga wüfkey llemay tüfachi pu ngen tañi pewfaluwkey llemay tañi yamyal ta tüfachi mapu mu. Fey ka müten kom pu peñi, kom pu lamngen, chaltu may tamün kom allkütufiel. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, fachantü may kimafiyiñ tüfachi nga piam. ¿Chem am ta piam? Chumngechi tañi inalngekey. Tüfachi piam llemay fey ta kiñe dungu, kiñe ngütram, müpümngekey, feypingepe, tukulpangekey, allkütukey ta che, longkontukey ta che. ¿Iney am ta elungekey ta tüfachi, feypingefuy ta tüfachi pu piam? Pichikeche, pu wekeche, ka kiñeke pu fütakeche newe longkontukungenolu ta dungu llemay. Fey ta tüfachi piam, fey ta rüf dungu mu rupakelay. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, fey ta fachantü rulpayafiyiñ ka kimafiyiñ tüfachi pu epu piam ta ngütramkawün nga dungu tripayalu, fey feypiley: Kiñe wentru pukintufi ti antü, fey piam pelowelay ta ti wentru. Kiñe kona maychifi ti relmu, fey piam katrütripay tañi changüll kuwü. Fey ka müten kom pu peñi, kom pu lamngen, chaltu may tamün kom allkütufiel.